Manmo jo wo khok me lamyen kedap kyo ana ayo moto jakring laising jamre abang mabik cha na ru zamaka tao mong yao yin yu na ru re wo ba ra. Taodora jakring jamre, myen ngoi samte e laising kai nong mong za, tam yu nong ra akyo wo ba ra. Semang mu amdao mong mi wu mo e jong ra wo gaung jamre, lamyen kedap ge kyo zo shao jam to le ru jamre tam kyo na ra kyo wo biu gi kyo lo ru me wo ba ra. Lamyen kedap kyo yang chere kyo mang biu ge re kai na ru a, tao mang shang le ge phong e PDF jamre bon tao na ra ga mong yang, chin da taung cho cho da joi me le mong yang ma to le no ru e jak cho jamre ma to no to le ne akang mabik ru mong mang biu gi ge ko ke na ru e. Ze lao sho to le ra yao re re tam kyo ra akyo wo biu da yao ta lo ru me wo ba ra. Lamyen kedap kyo yang mang ding zo gam akang lai sang be tun mong mi wu mo me le lo wa jun lo ke me ana ba joi sho chin cho cho e jak cho jam ma to le no ru e ze yo to le ra jamre cho sho cha na ra akyo wo ba ra. Ana yo me mong mi wu mo me ze yo ko jam ge puk lo ru mong mang biu jam ge ko ke na ru ngai lao dung jamre zun kyo ru cha me dung no wa lun myain lun tu kyo lao dung jamre chai ne e so ne mi ze wa ade do bin tun so mong ya zun kyo na ru ngai lao dung re ting kyo na ga ra jik de ra nu kain tao zo myu si yi yao yo ngo si na ga shong.